Uma ake ke dodo ku na bune kombi da loa lao ke lu'u ma da doho, ti loa lao lu'u labo tio ni, padahal yang mempunyai nilai keramat ndede. Da dodo kani bahasa Sambori ba ita. Ngara Rasa uma-uma de arak nau ka du mai sabara ke dou ma da ma bate anu, da bara ke ndaina. Uma de. Sehingga corona be ku bela sejarah na, arak na ajai ngge para laona toine. Ini ke uma dou de. Kone pame mende de ke kampo kompe der bisa ka lao ka dangga dia. Ya, betul, memai ndai rasa, arak nauna. Ini ke lao uma dou de. Ya, penuh dengan misteri. Wara contoh kami bukti bahwa dou ma pernah lao lu'u de, dou dou ma lu'u ne, taki dou ma mai ka mahasiswa, mai ka KKE, ine mai ni kide, wara pana, wara pandaina. De, oha supu sera lalo, semporo nere de, pai de wara ndain di ma seroki ni ngge, betul doa na, anu na, wara ndain ni di ma petahona. Iyo. De, sampe sanai ake kepercayaan ita doho dei rasa ke, memang wati loa lao lu'u sembarang kai dou uma ini. Iya, wati loa. Arak nau mu ke lu'u sampe sende, pre ame de ara putusan, kone sampe sende po. Manu mu ara putusan ku. Ini dou ma tertentu, dou rum tau ma dewo. Pebandaina ni. De ngara ita cou kombi? Mustamina masaria sa'e guru. Iyo, terima kasih banyak. Warga Desa Sambori, Kecamatan